I ka fulu ne pe. Ami ba mi. Ono ndio. Lame se ata. Ata ke lame. Lame u pe ne ono ka e. Ono si jot. Fu gua to e i Anatolia. Ono na agi ama na. Na ta kau e ba. Lo ko e ko ba ta te ke na chi ani ta ku tu la la. Ono ne ama. Ai ba ngui shon ne ya tu so chi. Tai ka lele ko. Tai mi ko so ko ana da ki. Ono ta ati kamba pi kuina kamba pi ati kuiti sam ke sasa. Tama kwa ta kikombe kwa no. Ukwa u ate kombe en. Ukena ate kombe seme kukombe. Tutu kishi ani ma kubita la kachua asa ye i ai. Pite ni chana no. Kwa la ka kwena. Manako sami ani. Katete. Kangiti paka yo ba ako to kwa do. Yo ta ba ko ta kwa. Ake ya. Ta ba ko to kwa ta ma ka ya ko to. Ko ka ko te che.